Sosok wanita penikam pria di Jembatan Ampera yang terjadi pada Selasa, 9 November 2021, sore. Wanita yang kerap disapa Bik Lam ini sudah berhasil diamankan tim Tekab 134 Polrestabes Palembang. Ia diamankan aparat kepolisian saat berada di bawah Jembatan Ampera pada Kamis, 11 November 2021, pagi. Bik Lam diamankan petugas lantaran menusuk korban Herman, 46, warga Rusun Kecamatan Ilir Barat I Palembang, saat berada di bawah Jembatan Ampera. Usai berhasil diamankan, ketika ditemui di ruang Pidum, Bik Lam mengaku dirinya nekat melakukan penusukan itu lantaran kerap dilecehkan korban hingga akhirnya menusuk pipi dan perut sebelah kanan. "Saya kesal, Pak, saya sering jadi korban asusila yang dilakukannya," kata Bik Lam. TV One tu mati dulu. Mati dulu, mati dulu, mati dulu, TV itu remote. Oh, go, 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 mati dulu itu remote. Mati dulu. Iyo, caknyo masuk ini. Di gambar aku tadi. Nah, dah. Mana? Tanyo dikit, mana? Sama-sama. Awak dak tahu, tahunya dia tukang beca. Memang tak kenal lah juga. Iya, dia nak antar balik. Kamu nak antar balik. Eh, sudah. Ujungnya masuk ke ya, lewat itu. Alah, sekali. Nah, masuk lah. Bayar. Layar laptopnya mati, Bang. Tidak sampai layar. Ada ngobrol lagi tak pernah. Ya, gantian, Bang. Iya, tahu-tahunya tukang becak. Oh, karena tadi ternyata baru sekali. Alhamdulillah, rumah sini. Kamu tusuk apo ni? Awak tak tahu, tahunya. Nah. Iyo. Apo yang kamu tusuk tu? Awak dak senang, dio nak ngganggui badanku, barang diambeknya HP, Nokia, dompet. Apo yang kita wawancara? Kita wawancara aja. Ayo. Dia nak ngambil, dia nak ngambil. Dia galak megangi kamu apo, Yuk? Iyo. Lah nak megangi, tapi awak jago harga diri. Oh. Kenapa ya dia? Kenal kita dengan dia ya? Tidak. Kenapa dia megang-megang kita? Oh ya, awak tak tahu. Kalu kurang ajar, awak tak senang, awak antam. Ya, ya, betul, betul. Oh, mau melakukan pelecehan seksual ya? Megangin apa, Yuk? Mau meraba ya? Meraba apa dia, Yuk? Dah. Ayo, bener nanya. Apa nyalek bae cak itu? Dia megang gimana, Yuk? Meraba, apa merhaba? Dio main ke ilmu hitam, kito dak tekenang. Ujungnyo lah nak terbuka baju samo sepan. Tapi alhamdulillah, oleh Maha Kuasa, Allah masih melindungi. Yuk, yang kamu dibawa dalam hutan itu di mana, Yuk? Iya, itulah awak dak tekenang, taunya awak berlari. Dari mana kamu dijemputnya, Yuk? Awak dari pasar ke Ampera nak balik. Alah. Allahu Akbar. Tapi awak bersyukur, jahat-jahat masih dijaga hari ini. Bu, nusuk dia pakai apa, Bu? Maksudnyo dio tu hipnotis cak itu, hipnotis Ayuk sampe terbuka baju. Oh, Ayuk, Ayuk buka baju, dio hipnotis dio. Iya, dia yang Iyo, dio hipnotis. Dio nak megang Ayuk, langsung sadar cak itu maksudnyo. Di mana tu, Yuk? Ah, awak tak tahu lagi. Lalu lupa ya? Tusuk pakai apa, Ibu? Pakai apa? Pisau, barusan beli. Oh, beli pisau ini. Awak sering dak sengajo perlu untuk motong bambu apo agar pisau tu tipis, ruponyo awak beli ado tujuannyo. Sehari-hari Ayuk apa, Yuk, jualan di situ? Dagang di bawah Ampera. Dagang baju. Sering ujan, bantal. Oh. Itulah awak mawak gunting. Nama lengkap Ayuk siapa, Yuk? Aslamia. Umur? Tahun 84, bulan Mei, malam Jumat, Nuzul Al-Quran. Susah kalau Jafar itu. Lengkapnya itu. Ya, ya, ya. Oke. Jadi Tribuners, ini, ibu ini diamankan karno kasus penusukan bapak-bapak di bawah Jembatan Ampera.